Buenas tardes, ex ket konob', chi waq' skawil a k'ul yul jun yay k'ulil ti'. Chi woche chi waq' compartir jun sq'anej Dios hawetoq yul an Proverbios y Salmo, x'elteq jun q'anej chi yal yuj pixan yetoq a nab'al, a jolom, lo que chawa'aytoq yul a pixan, lo que q'anej o tzetaq yetal cha'aytoq yul a pixan, hoq elol teq yul a nab'al, y luego jaxa yul a ti' hoq elteq. Entonces, tatol ja' sq'anej Dios cha'aytoq yul a pixan, yul a nab'al, jaxa sq'anej Dios hoq elul yul a ti'. Solamente yetoq sq'anej Dios que hoq k'exmaj ko vida, hoq watx'itoq, watx' ok ko vida. An Biblia hoq tx'ox an tet chon ka'n ch'ib' ko ninal. Entonces yul an Proverbios y Salmo hoq waq' yin descripción, b'ey x'elol jan q'anej ti' ch'uj a wa'on leer. Ya yul a tiempo, yet ey a tiempo para que cha yil wej tet xhi sq'anej Dios ta ch'uj a ya'on leer. Y junxa tzetal chi woche chi wa'ne a yetoq para que cha yil wej el español ta man a yotaj o cha yil wej el inglés, jun q'anej inglés. Jan kab' q'anej chi woche cha yab' wej el yul jun k'ul ti', jun pixan, pixan yin español corazón. No sé ta masanil anima chab' español y ko q'anej, pero jun pixan español corazón, y inglés heart. Entonces, chon kalon yin inglés jun pixan, yin ko q'anej, bueno, yin i q'anej wata, pixan, y yin español corazón, y yin inglés heart. Y jun mente, ko nab'al, ko jolom, mente, ko mente, ko nab'al o ko jolom, yin inglés es mind. Entonces, inglés, mind, ko nab'al, mind, yin español, pensamiento o mente, y yin ko q'anej nab'al. Jak'al jayeb' q'anej chi woche chi waq' compartir a yetoq we, ilwej a pixan, kam k'ulnej lo que es sq'anej Dios aytoq yul a pixan para que ja' cha waq' compartir yetoq anima, man k'al wej q'anej o lo que tzetal chi ko wa'ne, sino que ja' sq'anej Dios chi kaq' compartir y watx' chon ko q'ana' yetoq janoq ket animahil. Entonces il a pixan para que watx' tet ch'elul yul a nab'al y watx' tet ch'elul yul a ti'. Entonces Dios chi kan a yetoq, xa kil junxa video, a ver b'aq'in chi wa'ne junoqxa video, xa kila'.